تے اتھے ہی ساڑے نال ایک ساڑے چاچا موجود ہے، جیہڑے بوڑی نے نیچے آرام کری رہے۔ السلام علیکم چاچا۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ چاچا ہور ہوا لوائی رہے، اتھا آرام کری رہے بوڑی نے نیچے، انہاں کی ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے۔ باقی تساں کی جلے چھوچ بازاراں وزٹ کرانا ہے۔ جی ماڑے دوستو، اللہ اللہ کری تے وادی کشمیر وچ پہنچی چکے ہیں، خطۂ چھوچ وچ۔ اتھا تساں کی آواز آئی رہی ہوسی ہے، مور، جنگلی جانور، شیر، چیتے سب پائے جانے۔ تساں پچھے درخت بھی نظر آئی رہی ہوسی، اس جگہ تک کوئی درخت، ادھر نہیں درخت، ادھر درخت ہے، بوڑ نا درخت ہے۔ باقی ساڑے نال موجود ہے ادریس صاحب۔ جی راشد صاحب، ہاں جی۔ اے بھی ستے ہوئے اٹھے، انہاں مچھر بہوں لڑنا۔ مچھر بہوں گچھنا جی، ماڑے لی سیٹ، کیا وجہ جی راشد صاحب؟ انہاں نا خون کوئی بہوں زیادہ مٹھا ہے، ماڑے توں زیادہ مٹھا ہے انہاں نا۔ باقی ہے کہ راشد صاحب، تکو نا، پرانے زمانے چ بزرگ لائی گئے درخت تے تکو نا، اج اساں ریسٹ کیتا ہے اتھے۔ مسافراں واسطے ماڑے خیال ہے نا، تے بالکل روڈا وڑا تک۔ بالکل روڈا اپر، ساڑے لی سائیڈ تو انہاں کوئی کئی ہوڑے ختم ہی کری ہوڑے، منڈو لگا منڈ بھی نہیں چھوڑے۔ نہ، بڑے درخت ہے جی، تساں پھرے نا خیری دی سائیڈ تے اگے پچھے چو بڑے درخت لگے، تے او بلتھیلی سائیڈ ڈیم ہے، نال بوٹے شوٹے کٹی ہوئے سکی گئے سن۔ صحیح ہے، لیکن اے کہ ماشاءاللہ بڑا پیارا علاقہ ہے۔ تھوڑی دیر ریسٹ کیتی ہے، بوڑیاں نے چھاں لگی ہے، راشد صاحب، ٹھنڈی ٹھنڈی۔ روزہ ٹھنڈا کری رہے ہو؟ ہاں، بس روزہ۔ روزہ بہوں لگا سی، گرمی سی دراصل۔ تے باقی تساں اتھا چیک کر سکنے ہو، چھوچ نے، چمیری نے پہاڑ، چیراں، قدرتی حسن ہے، جیہڑا ساڑے علاقے ڈڈیال وچ گھٹ پایا جانا ہے۔ تے جلے اساں نال لگا چھوچ بازار نا وزٹ کرساں۔ جی ماڑے دوستو، تساں حسن تکیا ہے، سہنسہ نا علاقہ ہے چھوچ۔ تے تساں بیک پر نظر اچھنا ہوسی ہے چھوچ نا بازار، تساں کی اس بازار نا وزٹ کراساں۔ تے او جو بیک پر کیمرے پر وزٹ کراساں اور کوشش کرساں کہ لوکاں نال کوئی ملاقات وغیرہ بھی کیتی جائے۔ تے ویسے اساں جانا سی چمیری، چمیری اگر جاؤ نا تے اس سائیڈ جانا پینا ہے، اس سائیڈ جانا سی۔ اگر اساں اتھوں شاپنگ کرنی سی ہے تو تاں اساں اس چھوچ بازارے جائے، نال تساں کی اس چھوچ بازار نا وزٹ بھی کرانے ہیں۔ جی دوستو، اساں تکی سکنے ہیں چھوچ بازار نا وزٹ۔ کافی مصروف دکان ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ کیسا کم جائی رہیا؟ گزارا ہوئی جاسی عیدی نا؟ بجلی شجلی نظام ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ باقی اتھا اے کریانے نی دکان ہے، کچھ دکاناں بند ہیاں کیونکہ بلڈنگ جیہڑی ہے او پرانی ہے۔ اتھا ایک ہٹی لگی ہوئی ہے فروٹ نی، دمانا بکی رہیا۔ السلام علیکم پرا، کیا حال ہے؟ دمانا کسا کلو ہے؟ 30 روپیے۔ ماشاءاللہ۔ کیا حال ہے؟ اس سائیڈ بھی کریانے نی دکان، تے اس پٹرول، پھر کریانہ، ہوٹل جیہڑا اس ویلے بند ہے کیونکہ رمضان شریف ہے۔ اے کنکاں نی دکان، اس تو بعد اے نائیاں نی دکان، حجام نی۔ السلام علیکم چاچا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ شکر ہے، اچھا۔ کم کیسا جائی رہیا؟ الحمدللہ۔ ٹھیک ہو نا؟ اللہ نا شکر۔ لاک ڈاؤن تنگ تے نی نا کرنا؟ آ جائے تو کوئی نہیں۔ ٹھیک ہے، ماشاءاللہ، کم کرو۔ ٹھیک، مہربانی۔ ٹھیک۔ اے اگے بکری چارہ کری رہی۔ اے دکاناں بند ہیاں، باقی اگے کچھ بازار ہے، تے اتھے جلنے نال۔ تے اے مسجد بھی ہے، ایک جامع مسجد ہے، اج جمعہ بھی ہے، تے اگر اس مسجد دی موقع لگا تے اس مسجد دی نماز پڑھساں، نہیں تے چمیری پڑھساں۔ کچھ نال اس نے رہائشی علاقہ بھی ہے۔ تے اے کوئی قبرستان ہے جس پر کوئی بلڈنگ وغیرہ بنتی ہے، کوئی دربار ہے یا کوئی اور چیز ہے۔ یہ قبرستان ساتھ مسجد ہے، ملحقہ ہے، ایک نئی بلڈنگ بنتی ہے۔ السلام علیکم۔ تے یہ میڈیکل سٹور۔ السلام علیکم چاچا۔ السلام علیکم ما پرا۔ اے دکان خان صاحب ہوراں نے۔ خان صاحب ہی ہو نا؟ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جتیاں اپنیاں تیار کرنے ہو؟ تیار ہو۔ چپل دی ہے نا پشاوری؟ جی، جی۔ ماشاءاللہ۔ باقی ادھر بھی اپنا کوئی ضرورت پئی یا کم کرنے۔ باقی اساں کی بوڑ نا درخت نظر آئی رہیا ہوسی، بہت بڑا درخت ہے بوڑ۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے چھوچ بازارے چ پہنچی چکے ہیں، اس میں پچھے نظر اچھنا ہوسی ہے بوڑ نا درخت، بہت بڑا درخت۔ اگے اساں جیسا بہ گئے اتھے روڈاں پر بوڑ نا درخت بھی وغیرہ لگائی گئے تاکہ لوگ جیہڑے مسافر ہے وہ اتھے انہاں چھاواں بہی سکن اور آپ جو انہاں نے دھپ لگنی ہے نا، وہ اس نے سائے چ بہی تے مستفید ہوئی سکن۔ باقی اگر تکو ای سائیڈ اس نے تنے اتھوں کاٹے گئے نیچے چیز بنانے واسطے اے لی۔ بہت بڑا درخت ہے چھوچ بازار وچ۔ تے اتھے ہی ساڑے نال ایک ساڑے چاچا موجود ہے، جیہڑے بوڑی نے نیچے آرام کری رہے۔ السلام علیکم چاچا۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ چاچا ہور ہوا لوائی رہے، اتھا آرام کری رہے بوڑی نے نیچے، انہاں کی ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے۔ باقی تساں کی جلے چھوچ بازاراں وزٹ کرانا ہے۔ اے چاچا افطاری واسطے تیاری کری رہے۔ السلام علیکم چاچا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اے افطاری نا نظام تیار ہوئی گیا؟ ماشاءاللہ، کم جاری رکھو۔ ٹھیک، باقی اے موٹر سائیکل کھلتا ہے، جتھوں شاپنگ کرنی ہے، اے دکان ہے۔ فی الحال شاپنگ وغیرہ ہوئی چکی ہے، تے اے سامان ہے، دو پیٹیاں کھجوراں نا ڈبہ ہے، گھندا ہے اساں۔ بھائی ہور ساڑے نال اے گئے، جس طرح اساں کی اتھے چمیری چھوڑساں، تے جلنے اگے اتھے جتھے اج نا سارا پروجیکٹ سی ہے۔ ملنے اتھے، ملاقات ہوسی۔ جی ماڑے دوستو، اج نی ویڈیو ہوئی گئی ہے مکمل، تے ٹور بھی ہوئی گیا مکمل۔ تے اس ویلے آئے ساں تے دھپ سی ہے، تے ہن اس ویلے جیہڑا سایہ ہوئی گیا۔ موسم بڑا زبردست بنی گیا۔ تے اج سفر کیسا رہیا؟ سفر تو ٹھیک رہیا، یہ تو پتہ لگسی روزہ کھلسی تے۔ تے اج ہن پتہ لگا ہے، کیسی ہوا لگی رہی ہے اتھے؟ اتھے ہوا ٹھنڈی ٹھنڈی ہے نا، فریش فریش ہے۔ انجوائے کیتا نے؟ موسم چینج، موقع انجوائے کیتا جی، ویسے اتھے اچھی چمیری انجوائے ہونا ہے۔ تساں کولوں اساں اجازت، کافی لمبی ویڈیو ہوئی گئی، اساں کی پتہ ہے۔ تے فی امان اللہ۔